कते ने सुनाव सिन्न को। अरे पामणा, थाकी बेन को ध्यान राखांगा, ज्यादा टेंशन मत लो, बोट थाए मलेगा। काय लाड़ी, मने हुणी तू तो घणी भणी पड़ी है। अरे भाभी, मारी बेन बीए पास है, घणी ज्यादा भणी तकी है। अरे थाके गाम के बले कतरी योजना हो, थाके तहसील में ने जिला में जाने सब काम या गाम के बले फिर तो बोट दो, थाके काम न्यू होई जा चुटकिया में। ए नाना, तारी बेने बोलवा दे कोनी। कटे हंजारी थारे मुंडो ही मुंडो कुटी दूं कटे। मने हुणे का है, जा भी बोट मांगा दे रो, आगे आगे तू बोली रो। थारी बेने बोलवा नी दी रो तू का है। बोट तो मैं अणे दांगा, ने बात थारी हुणांगा। बनवाई जा। काकीशा, अरे आप मु बोट दोगा तो मु आपके नल की व्यवस्था कराऊंगा, आपके यहाँ सीसी बनवाऊंगा बाजार में, आपके यहाँ तालाब की व्यवस्था करवाऊंगा। अरे आप बोट तो दो, यो वादो कोनी है। ये सब काम कराऊंगा मु, क्योंकि हर पंचायत के बले ये सब काम आवे। और अगर आपी वणी काम के लिए कोशिश करांगा तो जरूर आपणे गांव में ये सब काम वेगा। ए रेवा दे लाड़ी तू, यहाँ माँके यहाँ तो आई ने बड़ी बड़ी बातें कर रही है। वहाँ मकोड़ो बारे जाई ने पया वाटी देगा बोट का, दारू पाई देगा ने पसे बोट लेगा वो। कई काम कराओगा ती यो सब करोगा तो। ओ बा, अरे बोट बले 1 रिपियो नी वाटा मी, ने कशो दारू, दारू ने रिपिया हिलके बंद है। मारा जियाजी ने कही दियो है कि हाथ जोड़ी ने बोट लेनो है ने काम करनो है। पया दी ने दारू पीने बोट लो, अंती तो आपणे घरे बैठा रो साना माना। ए लाड़ी, तू पया नी वाटे ने दारू नी पावे, थारो परसार मु करूँगा। आकई गाम में ती बोट देवड़ा की कोशिश करूँगा मु। अरे माय अशो सरपंच मलवा वारो है, जो पया ने दारू नी वाटेगा और जो ईमानदार रेगा। अरे अशो सरपंच तो माय कई साला बाद मलेगा अणी गाम में। कई कोशिश नी करूँ मु? अरे दिन रात मारा काम छोड़ी ने थारे परसार में लागूंगा हूँ। ओ काकी, थी मु बोलवा को मौको दे तो एक बात और कही दूँ मु। अरे थी को तो बोलूँ, नी तो नी बोलूँ। और थी मु हंजारी ती कुटी दोगा। हाँ करो पेला बोलवा की। कारे नाना बुरिया, कारे तू तो आमनो यो थो तो। ए, मने तो यूं मजाक ती कयो तो। अरे थारी बेन बोले कि नी बोले, मारे हुननो थोड़ी भले। बोल नाना बोल, तू तो पामणो है ने। अरे रुक जा यहीं, सा पाऊंगा ने जिमाड़ी मोकलूंगा दोई ए मु। यूं थोड़ी जावा दूंगा काई। बोल नाना बोल, काई बोल रियो? ने कहो बा, ओ मिट्टू बा ने पया वाटिया ने दारू वाटिया तो फिर कटे में बेन हार जाने भी जीती जा। अणी बात को भी ध्यान राखजो थी। मालूम पड़े के दारू ने पया के नशा में सब लोग वणाए बोट दई दे। ए नाना, अणी बात की चिंता मत कर तू। अरे, सब लोग जागरूक होई गया अबे तो। सबे मालूम है कि जो आदमी आपाए पया दी रो ने दारू पई रो नी, ऊ ई पया ने दारू का पैसा आपणे गाम में जो विकास का पैसा का वण में ती निकालेगा। अणी बले गलो तो आपणो ज गोटेगा वापस। अणी बले आज लीने खुश होवा ती कई वे, काले कटे आपणे काम ही नी वे टेम पे। अणी बले लोग पया भी ले लेगा ने दारू भी पी लेगा, तो भी वोट वणी आदमी नी देगा। एमलिया भाई जी, जणा जणा गामा में पया ने दारू ती बोट नी विकेगा, वणा वणा गामा में सही साट विकास वेगा आवारा 5 साल में। और जहाँ पया ने दारू सालेगा, वहाँ विकास नी वेणो है। और असली विकास तो जदी वे, जदी आपने आपकी वोट की कीमत नी कीधी वे, क्योंकि वोट तो अमूल्य है और वोट की कीमत करीने विकास ही वेचणो। काकीशा, भले मु हारू के जीतू, मारे तो पया ने दारू ती वोट सहीज नी रिया। अरे अगली बार फिर फार्म भरांगा, नी जीतांगा तो। पर पया दीने ने दारू पाई ने वोट सहीज नी रिया मारे। अरे, जतरो भी काम वेगा, गांव के विकास बले वेगा। मु घर ती पया लगाई ने गांव का विकास में ती पया खड़ाई कोशिश करूं कोनी। भले मु हारू तो हारू जाऊं। नमस्कार दोस्तों, समाज में रूपली की सोच लावा की घणी जरूरत है। रूपली की जो सोच है, वो आपणे अगर समाज में रेगा, तो ज समाज एक योग्य, कुशल और समझदार सरपंच मली पागा। वण के लिए खाली रूपली हरी की सोच राखा ती काम नी चलेगा। जो मतदाता है, मतलब आपी जो वोटर है, आपणी सोच भी रूपली की सोच ती मलनी चावे। सोच मलेगा, मतदाता मलेगा, गांव को विकास अपने आप वेगा।